Профилактическӧй мероприятиеын участвуйтісӧ пожарнӧй надзорись сотрудниккез, полицияись уджаліссез и кар администрацияись специалисттэз. Кудымкарын чулаліс «Горящий городской округ — город Кудымкар» нима операция. На сегодняшний день на территории города Кудымкара произошло шесть пожаров. В прошлом году также было шесть пожаров, то есть аналогично с прошлым годом. Но на пожарах в этом году погибло три человека. Это у нас пожар произошел по улице Щорса на пилораме, где вот три человека погибло. Также пожар произошел в торговом киоске возле автовокзала, где был травмирован человек. В прошлом году травмированных не было и погибших не было. То есть у нас на территории города Кудымкара идет рост по погибшим и травмированным. Кыдз юӧртісӧ МЧС службаись уджаліссез, ӧддьӧн колана удж округись территорияэз понда. Сідз кыдз пожаррез увья бӧрья кадӧ пондісӧ кулны уна отир. На территории Пермского края на сегодня, на 1 марта 2015 года, произошло 367 пожаров, в прошлом году 407, то есть снижение идет на 40 пожаров. Но опять же, по гибели идет рост. В этом году погибло уже 71 человек, в прошлом году 63. По травмированным идет снижение. В этом году травмировано 30 человек, в прошлом году 33. И медодзза адресӧн, кӧда шедіс проверка увтӧ, лоис Революционная нима улица вылісь 37 номера керку. Лунӧн сёрӧнжык татӧн чуть эз аркмы ыджыт пожар. Бур, что сотчӧмсӧ пожарнӧйез ештісӧ сувтӧтны. Ӧні керкуын сулалӧ сьӧкыт тшын дук. Проверка коста вӧлі гижӧм протокол. А квартираись квартираӧ ветлӧттӧн комиссия казяліс эшӧ уна мӧдік нарушеннёэз, кӧдна вермасӧ вайӧтны умӧль последствиеэз дорӧдз. Прошли два подъезда. Выяснилось следующее. В большинстве квартир дома находятся малолетние дети, несовершеннолетние, возраст до 14 лет. Дома находятся одни, без присмотра. То есть создается угроза полностью уничтожения данного дома в результате пожара, потому что дети, они обычно не контролируют ни отопительные приборы, ни печное отопление, могут поиграть со спичками, как это нередко бывает. Дом страшный, как и большинство подобных домов. Что проводка, что вообще состояние несущих конструкций, что состояние печей, просто в ужасном состоянии, в ужасном. Смотреть невозможно. Ну, делаем все возможное. Быдӧс оліссезлӧ сеталісӧ памяткаэз, кытӧн гижӧмӧсь противопожарнӧй безопасность сьӧрті правилоэз. Эм информация горрез лонтӧм сьӧрті. Сідзжӧ электроэнергия видзӧм и электроприборрезӧн уджалӧм сьӧрті. Туйӧ содтыны, мый эттшӧм жӧ надзорно-профилактическӧй мероприятиеэз чулӧтчисӧ округись мӧдік поселеннёэзын. Кудымкарись эшӧ уна керкуэз сюрасӧ эттшӧм проверка увтӧ. Ежели оліссез оз дугдӧ дзугны правилоэз, надзорнӧй органнэзӧн лоасӧ примитӧмӧсь колана мераэз. Быдӧс эта уджыс керсьӧ сы понда, мед дорйыны отирлісь олан и чинтны сотчӧммезлісь лыд. Ирина Батуева, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар».